Atughi shi taghi Alhou shikimthe ani. Atsa hipau Alhou tsa küpütsa kepu ado kivi nikimgha tsüke akiqhau lono Alhou shikimthe ani. Isüna ningu Alhou tsa lakhi küpütsa nike shigha keu ye, Sümi Bible lo, thilinu eno amosho ipi pe deve pa keu tipau doctrinal review shine shenke. Kikiya thilinu ngo amosho kubaye Alhou tsa lo achipisha inde mo kea. Alhou tsa sasü kila keu shenke shamo keno ningu atbo rinsen. Ike atughi shi ningu no video ibo tumtana tsala ki pinsha keu ya. James 4 arjo 17 keu no timi keu no achipiu shikepu shi aingemu tipau shimovenkeno. Paghenguno tiye akhine shani epen, sin of omission. Teuno ithi anipzo ithi blaghi pimoveye timi kutomo ghungu khilo kütsa ghungu keu mghamo keu sholu sake ghono. Thosülo video hito keu ye shichemo kemu ishi ye video ipo shen. Hi military term, sipaimi ashimiko gholalana pinkeu ye video ipo ye surgical strike video epnen. Komu Alhou tsa kütakamtsü khalepu thilinu ngo amosho kuma ghi lilki Alhou tsa lo ye achipisha inde mo keno Alhou tsa sükla mo keno tipau pesü pine shenke. Ike atughi shi ningu no ithi keu ye thilinu ngo amosho kuma ibo ye atsa akithe shi Bible akitheu lo pe dipipani. Tomo no atsa hipau lo amlo kumo keu, amlo mucho keu, eno lo ghuno khai keu tsa pikeu ani. Teuno thilinu ngo amosho kuma ye, is it negotiable? Hiye palo kutovel kepu kemo keno. Ikyo palo kutomla keno. Negotiable or non-negotiable? Hiye Bible lo kumkumo epeghe pe te negotiable ake. Ikemu Alhou tsa hipau no, Alhou tsa kütau sasü kila ve, shichighi ve keu shi agha ye tiye non-negotiable. Tiye palo kutovel mla ke. Tiye palo kutovel mla keu ye, tiye keu ghenguno kea? Bible lo Alhou tsa tipau ye, ninguno akimthe khakelo pulpit lono Alhou tsa picheni. Ipu pulpit ye timi kha tsüna kihucheni. Timi kha tsüna msacheni. Ipu pulpit lo Alhou tsa pikeu ye tiye Alhou tsa eno tiye angwa gha, tiye pimikeu, kükükeu shiaghi mo, eno tiye kuchou likhi shiaghi mo sa ipikeu tipau no pulpit, Alhou tsa pulpit lo pechekeu. Ike thilinu ngo amosho kuma no achipisha agha ye, kumo kumo kepu shi agha ye, tiye negotiable keke, tiye pulpit lo pe ithal nai. Ikemu tsala Alhou tsa hipau ipu pe depa keu lo hipau pulpit lo mzave kepu shi agha ye, kila ve keu agha ye, Alhou tsa kumo ve akeghuno, te non-negotiable, te palo kutove mla, ipu te pulpit akimthe lo peitha küzü kumo qoye, te kiu she masakere be, te dustbin le masake. Te ono ningu Alhou tsa anye titibo lo jipkupzü, ikholo ikanshel. Ike, Alo kümsa koto ye kyu kya tu ye, thilinu. Aphu kumtsülo, ko kumtsülo, Sunday school 18 kono, Alhou tsa atüghü shikal cheki ye Johan 3 aro 16 ke. Alhou no ayeghi lo kimiye keghono, Panu lakhi likhi akeu besü tsüke, tighenguno khuno Pa pulun keno, pa munen ikemu lhokta khü ithunen. Ike atsa kütsala kyu ye, Panu lakhi likhi akeu khapasü thilinu shiva keu. Hiye thilinu ye timi lakhi peleno khakulu lhokta kükhu ithulu kepu laghilo kichesü lendi mokino. Tala ibono thilinu ibono Alhou tsa kumo ve aghi. Lhokta tsa kumo ve aghi ye peye, hiye timi ghungu kükhu Alhou mizü lo kichesü ve keu, eno tiye kümsa pushinen. Te ono ninguno atüghü shi thilinu lo junshen ye, Alhou tsa pep de kemi shakena. O Alhou tsa kütsü kemi shakena mu, ninguno contextualize pichin. Timna kha kyu kiklana Alhou tsa kütsü kyu ngo. Timna kha kyu kiklana Alhou tsa pep de kyu pep pichin. Ikemu, wrongly contextualizing the truth leads to compromising the faith. Timna kha kyu wala lana kumo ve pu. Alhou tsa kuchou kapasü pide launo pep de ve ye, te akipulu kükhüla kütsa kungoi kyu, eno tiye ghüza kikhishu nani ke. Te ono contextualize na ve kyu ye, Alhou nu lakhi likhi akeu khapasü, thilinu shitsükeu ete contextualize shiye shi akeu lono ti pegha inike, timna kha akeu lono. Ike Greek lo original text lo jaye, Alhou tsa ipu John chighi 3 aro 16 lo ishi tumen one and only, and unique, lakhi eno likhi. Eno pakta ti John küthü chighi pulo Alhou nu lakhi likhi akeu ye pakta eno ti likhi ketono küta ye so chemical kepu kha. Ipu unique relationship with the Father. Pakta keu lono apu sasü kütsü kipepe sü ngo akeu kapasü John 3 aro 16 lo pen. Te ono John 14 aro 6 lo Ampeu Jisü na pikeu no, nia laghi, nia hu tikha, nia kuchou, ipu Ampeu Jisü na pikeu no, ive chemo kele ye. Iketi, John 3 aro 16 lo pakta keu lono apu sasü kütsü kime dongwa keu ye, Jisü vecheono kumo aye, anu vecheono kumo aye, Alhou nu vechemo kele ye, apu lo lhokta khü kha keu atsa tipape. Ikele Alhou nu Panu lakhi likhi akeu kapasü, thilinu shiva kele ye, thilinu ye shimtsa lo, apu aza kha kemi, kumlo mighimi lo thilimi ipi picheni pele. Ite contextualize shiye, nsimi kütau pek deni asülo, thilinu shive keu ye, tiye thilinu ye khilemu Alhou nu kumo, thilinu ye khilemu lhokta khu tsümlan keu Alhou tsa tlei pe de pe sü khevake. John 14 aro 9 lo na pichuna, Ampeu Jisü na pichuna, timi khuna no iju ithulu va keno. Iju ithulu va kemi ye Apu jighi ithulu va. Pata kiki ya, anu kapasü thilinu shiva kiki. Apu ghi tipau kikilo sikhi khala. Ikile ye Apu anu angu akimtheu ye lhokta lono Panakütü ye aphipi akhemike. Co-eternal, co-equal. Aphipi ena akhemike thono Apu na kishüpu, anu ye panguna itukumo. Anu ye angu kimthenguna kichikumo bzü Panakütü ye akimla kütü ta shipe phakeu ke thono kütü mpi ikemu aküchü ye lakhi. Teono Alhou tsa hipau thilinu lo sivekeu ye iba ye tuchighi va, shichighi va, eno iba kapasü küthakha phimokeu, thaighaikeu je sivekele Alhou khuno atsütsü ayeghi pulho shikeno pa kapasü küthakha phimokeu juaje ike akuami ghi ulo tsüvekeu vecheo no kishipu timi ye lhokta khi ithulu nani kea. Atsa tipau lo ipeghani. John 10 aro 30 no pichuna, ni eno Ipu ye lakhe. Ampeu Jisü ni peni ke, ni eno Ipu kijo ye lakhe. Piveke toi, khuma kichikumo, khuma itukumo, khuma khokholo kumo bzü, Panakütü ye perfect unity, co-equal, co-eternal ke. Teono, anu je pe depinde ye tiye Apu je ghi shipsala. Anu je pe depinde pa ye te angu kimtheghi tipau lono ajo ye shipsala. Teono, thilinu epi akeu ipo vecheo no lhokta khu ithulu nkeu tsala ye. Sunday school student kono thilinu kapasü ipo no kishibzü lhokta laghila kichepu nani. Eno akhipu lhou sasü kusholu nkeu eno tipau khaku laghi ye kishibzü thilinu ikhi ashekhau ajo aje lhoksa tipau lo sivekeu no ithulu nani kea. Ninguno, nile ithulu nkeu ye Ampeu Jisü Khristo no ayeghi hipau lo ighi vekelo. Hipau kapasü pre, post incarnation ipeni, post incarnation. Timi shive kedi khau pa ye kiu gholo lono ipeghi pekea. Ninguno Philippian 2 aro 7 nani ithulu nani. Ike, lai Greek tsala keno o ipi ithulu nani. Ke keno o tipau lono kenosis ipeghani. Kenosis kiki ye, te Alhou ke, pa ye Alhou ke. Pa ye ajikuvu, ajekipi, puloksuka, tsüpano ke. Ikemu ayeghi lo timi khalu nya ye, pano he emptied himself. Pano pa kapasü abo kümsha toi shiveke. Kum pa kapasü ajo aje lo khimo veke keu tsapeni. Ike Ampeu Jisü no ayeghi hipau lo ighi vekelo, pa ye, pa ajikuvu, pa ajekipi, eno Alhou no keu attributes, Alhou lhoye keu akeno kümtsü peithamo pu ado lakhi ye, hipau kapasü non voluntarily non-use of his attribute ipeni. Pano ithi thana pa lhoye ko ado lakhi lo peithamo vekeu tsapeni. Ike thono pa ye ayeghi hipau lo ighi vekelo Alhou shimo vepu, pa ye kum khave keu pamo kekemu pano voluntarily ithi thaina. Pano timi khalu ye, timi no pa ajikuvu kizü lo püthüghü mla keu pa ye tipau tsapeni. Ike thono, pa ye azü shou ala chekeu, ayeghi hipau lo ngo akelo ghi. Pano pa khika pe phepzü pau rhai ye. Pano pasa pagha ikhi ghai gha süvekeu. Pano asho eno akha pesü timi kheto nye pungu lo jipu chuka kumo asho ghi chirikini. Pano azükha pesü atsai züku lhove. Pano apugha mi kisi shi, apugha mi shipivi kithimi akumo lono khüpthu. Ti akuchepha ye ghi ipolo ngo akelo, pa ye Alhou ke ipi adado kümtsü la pano tipau piye cheke. Ikim, itaghi pano akha la akha timi shiva keu kikilo, pa ye muzü thekeu she, tege thekeu she, pa ye akulho she, pa ye kakeghi kai, eno pa ye Alhou shipüzü akemu timi lhai ye, khapüsü pa ye thiveke, eno Alhou lhai lono khishide thuguveke. Ike tono, pa ye Alhou shipü timi shivekelo, Alhou aghulo shive ajukumoke. Pa ye kupu klai, akha la akha Alhou, akha la akha timi. Ike hipau ye khilemu khabasü, thilinu lo kulhove keu hipau ye Alhou tsala grave mistake. Alhou tsala kije, pep de piva ke, ninguno tipau attention. Ninguno pano shipe, Ampeu Jisü no, sorry, Ampeu Jisü no aighi ipolo ighi mphizülo, pre-incarnate Christ pen, pre-incarnate. Timi lo mphizülo, pa ye kishi timi gholo ipeghi chekea. Kutoye sü Old Testament lo jike angel of the Lord ipi ipeghi che, Ampeu kumi ipi ipeghi cheke. Ike ninguno Genesis 18 lo, timi küthü ighipüzü Abraham no kilo ighikeu ningu qo no ithulu ani. Abraham no anie bheri ighipüzü, kuchukusho, aghili kutotsüpüzü, Abraham no kilo chu eno sho eno pa sasü küpütsa pu. Pamano laiche keu, Isaac punun keu, timi küthü ighikeu, kumi küthü ighikeu tipau ye kukea. Kutla ke Jisü ye timi shiveni keu, tipau gholo lono Christophany, Christ in the form of man. Momu theophany pen, God in the form of man. Alhou kemu timi sasü küpütsa ni kelo ye pano timi shive pu, timi lhai lono ighipüzü Abraham pütsa keu ningu qo ithulu ani. Genesis 18. Tinguna lo, ninguno ithulu ni keu ye, Moses no Alhou vilo shipe, Israel mko no origin ja ye nye kho vetsüni kea. Epikelo Alhou no pa vilo pikeu no, nye nke, I am who I am. Pa ta kikhiye I am who I am pikeu, nye nke pikeu kikhiye, atsüsü ghi, ayeghi ghi, thonga kümtsü pano püroshi keu kikilo no Alhou no Moses vilo Israel mko vilo, nye nke pikeu no puani pilo ipi Mosa vilo piche. Mosa no Alhou vilo inju, oju ipilo, oki ipilo piche. Ninguno Exodus 13 eno 14 ithulu ani. Ikele ye, Alhou no pa vilo pe, no ye ki ithulu püzü, no ye ju ithulu pu khümla ke. Ipu, Alhou no Moses lo azubo pike. Ipu azubo lono Alhou ithulu ketono aki züu ye. Pa jukuvu zülo puthugho mla ke Moses ye aki chikhipu lono Alhou ithulu. Ko Moses no atsala lhobdi Alhou sasü Sinai lo ngo akino. Atsala lhobdi thiu pano aighi ipolo ighi. Pano ighi Israel mko sasü shele. Pa ye mtha, ikemu Israel mko ye Moses lo puthugho mla ve, Alhou jukuvu ye kipde. Alhou sasü ngo akeu jukuvu tipau papu zülono papu no ghi puthugho mla ve ke. Eno Moses ighi keu lo kilo Israel mko ye pa zülo ngo mla pu ichikhive ke. Ike Alhou ithulu keu papu no, Alhou sasü ngo akeu sasü kushou keu papu no ghi Alhou jukuvu zülo puthugho mla ve aye, Alhou Ampeu ye keu toi, akichi kha kümzap keno, ninguqo no tipau ithulu ani. Ijo, ninguno ite ichulve keu ye pre-incarnate Christ, post-incarnate Christ. Pa ye tishi, timi lhon pizla kishi piyeche, timi lhon kithika kishi piyeche keno, tiakuchopu incarnation, Alhou shipu timi shive keu kiqile ye, pa ye tiakuchopu no eno nikha niye tishi ighi keu ninguqo no ti ithulu ani. Ijo tono, pa ye thili shive keu. Le, thili shive keu kumo ke. Epu thili la shive keu tipau ye te, Alhou tsala ighono shikipimi kije shive keu ninguqo no ithulu ani. Ninguno Revelation 5:5 lo ithulu nikeu ye, Jisü Khristo ye Lion of Judah ipi ithulu ani. Pa ye abongushu lo kimighi tsa ani ke Jisü ye. Tiki ye, abongushu ye mugha choi, aka kumta anguagha, ike Jisü Khristo ighi kelo, kükami shou akükau, ampemi shou ampeu, pa ye kipa ye mikucho, mugha choi, aka kumto pe phepüzü aye pena ni, ipi keu lono, Jisü Khristo ye Juda lagha lo abongushu toi ke ipi keu kimighi süpani. Romans 1 ajo 3 lo ithulu nikeu ye David lagha, David piti ipi ithulu ani, the seed of David. Ike Jisü Khristo ye Judami lagha lono ighi. Eno Jisü Khristo ye Juda lagha lo, eno David lagha lono ikueghi keu huno Mary eno Joseph vecheo no punu keu ninguqo no ithulu ani. Ike Joseph ji, Joseph piti lono Jisü punu keu kumo ke. Ikemu, Jisü Khristo ighi palaghi keu ye, pamshi keu ye, aghukimthe piti kethono Joseph piti kumo ke. Eno pa ye alagha ghi, Juda lagha, David lagha, Israel lagha kethono, Juda kumomi ina pagha jilono ighi keu kumo ke. Tighono thili ipi pi akeu ye keu lono mu so negotiable kumo ke. Palo kutove mla ke. Eno hipau ye Alhou tsala ighono chapchaghi kije atsala ke hipau shi ninguqo no ithulu ani. Ike, Mary no biological mother, aji, aza polono akhito kümshi keu, pesü biological mother ipeni. Ikemu, Joseph ye legal father ke. Jisü Khristo papu, ashi papu, Joseph shimono baye, tiye, tikhanu shiveni ake. Tighono apu no Joseph shitsü, aza no Mary shitsü pu, aghukimthe vecheo no mishipa ighi polo ighi ke, eno pa ye Juda lagha lo, David lagha lo, kükami lagha, eno kükami shou akükau, ampemi shou ampeu kethono ina pugha, thilimi, eno kumlomi chimemi kiqi lono, shikikhive keu ye te Alhou tsala kümzap shipimi tsa kene. Ninguno tipau attention. Mathiu 28, ajo 18 lo Jisü no pi. Kungu lo, eno ayeghi lo, aka kümtsü pesü ithulu ani. Ampe Jisü ye tipau ke. Pa ye, atsütsü ghi, ayeghi ghi, pano lhoe. Eno, Apostol 4, ajo 12 lo pikeu no, atsütsü kholo eno ayeghi shou. Kha lungyu, Jisü je nguno kütau, aje kütau tsüpe pamoe. Tiki ya? Thilinu ya kilem tisimla lenshi. Thilinu ya kilem khamla lenshi. Ikemu, khu, atsütsü pulosü, ayeghi pulosü. Eno, aje kümtsü nguno akikhau pesü pasü keno. Ninguno tipau lono ithulu ani. Colossian 1, ajo 16 lono, phisüwo kelo ninguqo shi ithulu ani. Khristo ye ithu kümlau, Lhou jukimihi ke, image of the invisible God. Apu ye kipdeke penike, Apalhou ye kipdeke Jisü ye. Kethono pa ye thilinu kumo ke. Pa ye lhophe pa keu kümtsü gholo ano ghiu ke. Firstborn of all creation. Ipu eno pasü püzü kungalo ithukulu eno ithukümla akükala kü aye kipekha, aye kipemi, eno aye kipeko, namo kümtsü Alhou no lhophe ke. Jisü Khristo ye invisible and visible ipeni ke. Invisible ye anhethi no thulu akeu. Invisible ye Alhou anhethi no thumla akeu, ithukulu, ithukümla, kümtsü pano puloshi ke, eno pa ye apu ye kipde ke. Tighono Alhou, apu Alhou jukupula akeu tipau pesüna thilinu kughulo vekeu ipo ye. Hiye Alhou tsalai kono shipmi keu kije shipe panke. Thokha pano lho. Eno pa vihupu ghengu no lhophe ke. Ampeu Jisü no aighi ipau lo ighimi phizülo. Pau pre-incarnate Christ ye. Pa ampeu no lho. Thokha kümtsü pa ghengu no lho. To, ipu pano ighipau lo ighive keu ye paye. Timi kha no ye. Pa jukupü kümtsü qhive pu aighi ipau lo ighi keu tsa ninguno chuluvai. Shamaye te ninguno pinje. Thilinu paye pulpit lo peke puke maka. Atsa ipaye, does it qualified to preach in the pulpit? Atsa ipau ye pulpit lo aküzüpu kea, aküzüpu kumo kea? Te chula kemi kono, Muslim she ishi, Bethel pension. Ite atsa kinu. Atsa kinu. Ninguno küpütsa ni shi akeu ye Amoshou. Ezekiel 39, ajo 15 lo hipau ithulu ani. Ike. Amoshou ye simtsa lo kichimi vilo injikelo. Aphaino lo khaghi aye lumphizü. Chine chini sheghi gholo kilo. Tgami mla cheghi gholo kilo. Hipau kapesü animistic religion ipeni ke. Pre-Christianity era lo. Aphaino lo khuno apukha zakha. Ipu kumlhomi. Ipu no mi ghimi kena, tipau pelo amoshou shiche pepeni. Ke ku kumla shine kea. Ghilo ovekemi, napthi vekemi, eno khechi vekemi, kumo kütsü peche di kapesü amoshou ipeni. Ikele ye. Ninguno Bible Ezekiel 39 eno 38 lo jaye. Hele, Northern Alliance ipeni ye. Ike Northern Alliance kida pa Israel nguno ahu akeu. Le, Russia, Iran, eno Sudan, eno Ethiopia, eno itaghi le, Turkey country pungu ighipu Israel leni ye, paha veni ye, ashekha tsala ighi nikeu sapeni. Kele Alhou no hi nation bidi pungu paha veke, kughulo lo paha veke, atsa ye kükha, pusa jeli, eno Alhou kha judgment kükha jeli küpüzü, timi hipaqo kümtsü paha vekeu ye, akumo shikho keu tsapeni ke. Khuno akumo shikho ke, Israel no shikho ke. Ampeke jelu ja akütsüni akumo shikho ke. Ipüzü akumo shikho keu tipau ye millennium lo nya keu. Aighi shipikhi ke ghono akumo shikho keu kapesü hileno ninguno ithulu ani. Ikemu hi nation pungu tsügho ye khilemu panongu ye ghilo ovekemi kumoke. Panongu ye napthi vekemi kumoke. Panongu ye khechi kumoke. Ipu ipaqo ye modern equipment, modern warfare khapushi ighi keqo ke. Ikeu. Timi ipaqo kumo shikho keu tsaka pasü amoshou ipi pepde wa ke. Ke teuno, sheli ino küpütsa vekeu, atsa atuku no derogatory küthakha tsa. Hi akiniu Ezekiel 39 aro hipau amoshou ye profanity, le, profanity mo vulgarity. Hi eghono akukujo pütsa, pulpit la peitha kepu tsa kumoi. Ipu hipau ye context la sikela ghi, kiu lono muso, kimighil, pulpit la peithal kepu qualify shil kepu tsa kumo ke. Ikeu, hipau amoshou, ipi pepde pa ke hipau ye, hi pulpit shiphi keu tsa ke. Hi pulpit la aküzüp tsa kumo shiphi keu tsa ye, ako hologi atsa hipau ko ye, pikujo kepu tsa kapesü pepde pa keu ye, hi pulpit ghenguno fitting language kumo kepi, ningu no lakhi, tibo pilani. Ike, pveke pei, context la su chenje, timna khaji ji kulana. Ikem atsa hipau ye, kiu ghololam akupun le gamo ke. Ne, kiu ghololam akupun le gamo ke. Akuma, khoi kiu, shirda va ro, trebu la kiu, akuma ko khom je tono, kiu ghololam amoshou, ipi pepde ipu kha ke. Ike, hipau kapesü lo ningu ko pilani. Context la sikela tli, shibinda ye compromise le chenye ba ki example lakhi. William Carey no India la missionary shisike. Ipu pana Hindu miu practice jeli apcho pana kilsisi ipu ashe khalaye. Paye kaku lhobdi pepde ke. Kaku lhobdi pepde ke dolo. Akümgha kumoshi, pana Hindu epic epu Ramayana pepde ve ke. Ike, Christian mi missionary no Hindu miu Bhagavad Gita pepde kepu tiye aküzüp kumo, tiye chibi kumo. Ikeu, mina phil kere chulu kiu ye, kijin lakhi, pau ministry la, pau ati pau lono, ami peghive, putho lakhi la ami peghive. Ipu Alhou tsa tsüghi phakeu. Pau printing press akuchopu, putho lakhi dolono ti akuchopu, aye vilhove, ipi ningu no chule. Komu, paye Ramayana, Hindu miu scripture, pepde simo ke pusha keu pepde ve ke keu tipa pikan. Ikeu tipe. Singo bela ve thalpeni amo show sikeu hipau ye. Hi bidala na pulpit shiphi khiva. Ena hipau ye pulpit la aküzüp kumo ke ipi Alhou tsa. Hipau kapesü Alhou tsa la kimi kani. Lesha chirikini. Alo tsügholo na pe, Alhou tsa ye tsandi toi, ghuthu tsüni thakimthe, shikimthe vekeu toi ke Alhou tsa ye. Refined as silver seven times. Ghuthu tsüni vekeu ke Alhou tsa ye kupu kla keu, lakhemu, shimikeu, kükükeu, khakeu, leshe chikna ro tsona pe. Tona Alhou tsa ye, Alhou tsa ye keu tiba ye kuna pa, every word, every sentence, verbal plenary inspiration epchin. Atsa lo thikamtsü, atsa jo kamtsü, aghungu kimthe na müsüsü epchin ke. Ike, atsa lo thikamtsü, atsa jo kamtsü, aghungu kimthe na müsüsü pe pa gha ye kishi püzü na, timi veka, kishi pü kükü veka, te timi kükümsü lono Alhou no peitha yik mo pu Saitan na timi kükümsü peitha pu Alhou tsa tuchighi, ena süchighi vek. Saitan ampe ono Alhou tsa pep damo na shi. Ikim, timi na pep dangili. Saitan na timi petha pu, timi lo kütsü, ashi lo kütsü, ashi küdau no, ashi vetha kulo no, tibo kapa sü tuchighi süchighi ve akeu ipo ye. Hiya Saitan kümla ke ipi, hiya kumu lipi ju kha pu tibo tishi pil masai. Lesha khana chiro toku, ajo lho tache toku le piu no, otsa ye ampiu, kuwa na chopu khatha ve kyu ke. Ai bala lo tsa ga kyu ye, te kuwa na pagna, alo na khatha ve kyu tsa ke thono. Ai bala na, amo show ya chip ke mo kya, Thilu na chip ke mo kya pe kutsa la kyu ye te. Alo na gdau ye kuwa na khatha ve kyu ke mo, kibang kyu ye atughu Corinthian bidar Satan ipikete, Satan na kibang ange tona timi no kumo ke, Alhou no kumo ke. Ena hiye timi kho timi ji. Satan kidau amlo tsüve kyu lono, ashi kidau no, ayeghi kidau no, alhoküsü ve chono pep de kyu lono atsa hipa peghen. Lesha akhana chütoku, ajo akhana punglo, Alhou tsa na pe. Alhou tsa ye akulu eno akuve. Nyepala, nyipkhulo, akulu eno akuve. Alhou tsa pikeghulo kilo, Alhou tsa kütsükeghulo kilo, timi mla timi kükümsü lo zübo akeu, züche akeu, thokhui akeu, agüthisa akeu, tiakuchepu Alhou tsa no timi mla kükümsü akuchepu pithiveno shikimthe vecheni. Kughengu Alhou tsa ye akulu akuvu keghono. Shaye, Alhou tsa kütsüki kumopu, Alhou tsa lo akeu kha akeu tipau, achipi achipi ki kütsa lo akeu tipau ye tiye akulu kumowae, tiye aküzü shivae, tiye Satan pulo shivae, ninguno titini shale. Ipi bidi aro chikini lo Alhou tsa no pe, Alhou tsa ye khani. Alhou tsa ye puto puto sa kütsüka nguno kütsükae. Aghu eno anguhi, akü anakuchepu kütha kütha shivecheni. Alhou tsa kakemshi. Alhou tsa lo aküka akeu, lakemu, shipmi keu, kükükeu, khakeu kapesü, infallible and inerrant epcheni. Inerrant and infallible. Alhou tsa. Genesis lono Revelation kutola lakemu kükükeu pimikeu, pimikeu kha. Atsa jo kümtsü, atsa lo thi kümtsü. Ikim theology namkola kya jene, ke peko no kopchende. Bible la Alhou tsa hamyane. Bible contains the word of God. Ikim, nya ina pulchekeu ye, Bible ye Alhou tsa ye. Bible is the word of God. Te ono kuno no, Bible la Alhou tsa ni epikeno peko kuno Alhou tsa pepdeni keu no, pame ke kuno serious kahike. Ku pepdeni ne pepdeven, ene pape chono, kibangu ve keu tomo, sigane. Akiniu Timothy küthü aro chighi tsügho chighi tsüna pichino Alhou ngu kimtha vechono, akiyemi qo, writers qo, pe thapzü Alhou ngu kimtha na müzü phezükeu. Bible ye keu, timi 40 ni yipepani, ampe khatolo kea khetsugholo yepepani, Asia, Europe, and Africa lono putu tamuzo yepani, khomkhu sasü kütsala keu kahike. Kughengu author, akiyeu ye, mije kütsüu ye, aghu kimthe ke. Aghu kimthe kimla ye, kütsala keu kaha, küla keu kaha, ikim kishila ghune kimana, kütsala uvena. Eno, kihumo keu, thakeu, eno peko kümtsü ikive cheni. Deuteronomy 4 aro 2 lono pe, Alhou tsa lo sükpha kelo. Eno, ikhikelo. Deuteronomy 4:2 lono akau lo shipe. Akitheu lo, Piyaksa ke do, 22 aro 18, 19 lo. Khou no sükpha inkeno. Sükpha ye. Alhou tsa lo ibo lo sükpha ye. Piyaksa ke kulo pusa mkula kya inke. Me khapa kyu chin. Afko chin. Alhou lo kubo chin. Alhou lo kubo chin ngele mkula kya inke. Ike aungshi tibo. Pusa tibo. Veka be chini. Epi Alhou tsa lo pepan. Ibo khou no ikhile inkeno. Ikhile ye. Alhou kükümgha, akhipusübo, khati kükümgha tipau lo osaje ikhiveni ipi Alhou tsa lo pepan. Te ono ishi, Thilinu ngu Amo shokmo ye doctrinally review shikelo, not qualified to preach in the pulpit. Nge, Alhou pulpit lo angwa gha shi pili kepu tsa lo ngu amoe. Ikemu, aküzü pushima ye kushive chenja. Pemo vecheni, eno tiye dustbin lo veve mase. Teno Alhou tsa ibo chulve keu no vechono. Bible no pe, keu no akini ankeno akini akiplo chulve lo pepan. Kitau ye palo teve nene, kemo, lhokta khe ye kusakene. Lhokta khe kusake, Alhou mizi kusakene. Leshe 90, aro 10 no pichino, timi khe hago ye ampe 70. Ana ampe 80. To, timna kha kyu, kushi ye 70, 80 ke. Tibabu, aghi chaghi me, achli pe ghi khanya ye. Tibabe Jesu kela, ampe, hesakta kakyu, Alhomi. Ami lo rinjimi Alhomi, au muknen. Tito lhokta khibo ye Alhou kubuju khikyu. Jisu Khristo vecho likina, kuno anu ainkena paye akhani. Khuno anu kahavai keno, paye lhokta kha kahavai. Teono, Thilinu ye Alhou nu kumo ke, Bible kikilo kumo wa ke. Teono, nono tipau verse süsü püzü, Alhou kubuju mi lo ocean nasa ke. Olo Christian ai ni phoshi püzü, ai, akipulu kin lono otsa hibo, Alhou tsa hibo chilono, alo Christian penke. Alhou tsa hibo kabese, non ko vle vle ne. Video akilino kushon ne, tishimo yek tolo, Alhou kibu kinno, Kristo ki kimyena, aghung kimthe sakcheno, non kamtsu lo kutsu, ena ngwa ga chana, apu Alhou jelano, non kamtsu na tokulu, achibu khukhul penke, akirin betsege, message ipo ashe hoven. Amen.